परफार्मेंस होई ऐ, ओह्दे गाने दे बोल बी अज्ज थुआढ़े कन्नै च गूंजा दे न। अस डोगरे आखने आं शानै कन्नै, असें जित्ती आनां जंगां घमसानै कन्नै। एह् न ओह् जोरावर सिंह होर, जिंदी बजह कन्नै अज्ज अस एह् गाना बड़े फखर कन्नै गाने आं और अपने आप पर फखर करने आं कि अस डोगरे आं, और करना बी चाहिदा। इंदे बारे च तुसें होर तरीके कन्नै सुनेआ, जोरावर सिंह कुʼन हे। बड़ा अच्छा प्रयास ऐ, नमीं पीढ़ी दे बच्चे जिʼनें अग्गें भविक्ख साढ़ा देश आह्ला बनाना ऐ, उंदे तोड़ी एह् गल्ल पुज्जना बड़ी जरूरी ऐ कि जोरावर सिंह होर कुʼन हे। ओह् तुसें दूए तरीके कन्नै सुनेआ, में थुहानू कवितामय तरीके च इʼयै गल्ल सनानी ऐ, सुनो। किन्ने ऐसे वीर बहादुर, किन्ने ऐसे योद्धा, धरती खातर मरी मिटी गए, सेई गए धरती गोदा। ऐसा गै इक मां दा जाया हा वीर जोरावर, पिट्ठ निं दस्सी, हार निं मन्नी, करी गेआ जान नशावर। उसदे बहादरी दे चर्चे में किन्ने करग नां, उसदे नां कन्नै गै मेरे जम्मू दा नां। ना में कोई इतिहासकार, ना गै बड्डा विद्वान, जो पढ़ेआ उस सूरमे बारे, उʼऐ लगा सनान। 13 सितंबर दा हा म्हीना ते 1786 दा साल, हरजीत सिंह कलूरिया दे घर जम्मेआ हा इक लाल। जमदे गै पंडत ने कीती भविक्खवाणी, मता तेज जागत करग अपनी मनमानी। दुश्मनें च इसदे डर त्राह् रौह्ना, करग ऐसे कारनामे जे इतिहास लखोना। सच्चें गै इतिहास लखोआ तां गै ते अज्ज दिन मनोआ। पंडत दी भविक्खवाणी दा असर हा होआ, 16 साल दी उमरी च घर हा छड़ोआ। घरा नस्सी पुज्जी गे ओह् हरिद्वार, मनै च ही खोदल मते सोच विचार। जसवंत सिंह कन्नै होई मलाटी बिच हरिद्वार, मतासर होई उंदे शा आई हे किश्तवाड़। उत्थै रेही जुद्ध कला दे सिक्खे केई प्रकार, घुड़सवारी, तीरंदाजी, नेजा ते तलवार। कुसै गल्ला उप्पर होआ हा शोर, छोड़ी नौकरी पुज्जी गे लाहौर। तमाकू पीने दी ही आदत मंदी, इत्थै बी निं मते जनें गी लगदी ही मंदी। इत्थै बी निं इंदी गली दाल, छोड़ेआ लाहौर चली पे अपनी चाल। तवी जम्मू होई मलाटी सिंह गुलाब, मिली सूरमे ने खुश होए हे साहब। नित रोज फ्ही नमें कारनामे, लड़ाई म्हीमां, युद्ध ते घामे, किन्ने भामें चले अंधी ते झक्खड़, बरफीले तूफानें ने लेइयै टक्कर। जेह्ड़ा तुसें सुनेआ किन्ने डिग्री माइनस उप्पर उʼनें ओह् फतेह कीतियां, 15000 फुट दियां प्हाड़ियां चढ़ियां। बरफीले तूफानें ने लेइयै टक्कर, जित्तेआ लद्दाख ते बल्तिस्तान, अस्करदू तोड़ी मारेआ मदान। जोरावर दी हिम्मत ते दलेरी भाई, तिब्बती सैना बी गेई घबराई। जम्मू परतोने दा फ्ही मन बनाया, मानसरोवर झीलै कोल शिवर हा लाया। तिब्बती सैना धोखेबाज, कीता पिट्ठी पिच्छों वार। 15000 फुट दी उंचाई, मती ठंड, कंबन सपाही, बड़ी वीरता कन्नै लड़ेआ हा ओह् योद्धा, 12 दिसंबर 1841 गी सेई गेआ धरती गोदा। आओ सारे रलियै सगंधे खाचै, आओ सारे रलियै सगंधे खाचै। हर बʼरै इस्सै दिन 12 दिसंबर गी वीरता ध्याड़ा मनाचै, इस्सै दिन 12 दिसंबर गी वीरता ध्याड़ा मनाचै। शुक्रिया।